Rbay mpăn troi ning tor cheng mah leng la. He jik ngăn ri. Ri mâu rui ôh. Goj ri yao, mah lah bar ôh. Mah lah mah u che na, jek ngăn ngăn, mah. Man ma ê he, bu ri ma. Ri jêng nơm bu nau ri jêng. Ndơ ri kuah. Bao đông lah he saơ kon he. Choh toh bơ̆, mâu ri saơ. Chol bơ̆ na. Nê he đa, bơ̆ na. Pre plăk ta u che rô gê rô kông mâu yôm ma ê. Man ma chong tor lŏ ueh dŏng ya. Lah chong tor ma bơ̆. Êng dŏng nau ê sôl kơ păng lah geh chong tor. Lôch ê nau chong tor dŏng bơ̆ dŏng. Chong mŭk. Ri tơ gŭm khŏm, lah ta nê, chŏ mlô tor, tâm tê mlô mŭk, na ta, kon. Nê, ră ueh hŏm mlô tor, mŭk dŏng, tor, ră ueh, ba, ri ma, kăn măng. Ma, kăn nê. Lôch ri dŏng. He kơ geh dŏng gĭt bơh, bu lah sâm nê, Yuăn geh he lah kach sâm. Kach tâm jâng tâm tay nê, bơi nau ŭch jâng. Lah ngăn lah ê hơ, tơ kach ê nê, geh kach kunh kim tâm hơ. Tâm săk tâm jăn. 300, 400 mâu geh mâu kunh kim. Lah he jăn prăk ê hơ tâm ôi, tâm điên mâu bơh. Mâu kuanh rŏ, mâu bu meng rŏ, mâu bu ơh rŏ. Jăn prăk ma sa bun ôh. Khi ma săt mông săt măt ma dâng geh bun dŏng. Tơ mân ma săt bơr hanh, bơr teh ma dâng geh bun dŏng. Ri nau ma khân păng. Lah ê bih yŭk nhăk dŏng mâu lah. Ê u duh ta, ê ma kho lah ê kliu ta. Ri mâu leng lang ôh, jêng choh ao kơ hŏng bu, ngêt sâu ma leng lang. Wan rơ̆k na, nê ka ke kuet. Ta nhom me ta dê. Ri nau ueh. Nau ri sing neh tông a ri dơm ƀă chŏ kon kon sau. Ê nau ueh. Ê nau ma. Ê nau ka jưng ma bdah du lah hên ti ri. Phat du hên. Ê nau lah phat du hên. Bah hoi char bôn bơ nê. Ê kek hên bơ nê, lah hên bơ nê. Lah ê tŏk, lah ê u duh nê, ê u duh lah, lah ê kling. Gĭt lah geh, bar ban geh. Lah ê bih yŭk nhăk. Bar ban ma geh ri. Ri nau kon nih ha ŭch nê. Nau ê kon nih ha ŭch ndơ ri ngăn. Ê sŏk ndơ nê, geh ma dŏng nau ueh. Trong 18, yor lah nau rluk tâm nuih n'hâm khân păng, luh bơh nau dăng nuih n'hâm. Trong 19, khân păng roh lĕ nuih n'hâm mĭn, jêh ri jao khân păng nơm tâm nau blă blơ, ŭch ƀư ăp ntil nau ƀơ̆. Kơp nau ƀơ̆ nê jêng nau sŏng. Kơp nau ƀơ̆ nê jêng nau ma. Kơp nau ƀơ̆ nê jêng nơm bu nau răm ma khân păng. Tĭng oh, tĭng nô, tĭng kônh, tĭng wa, tĭng mĭt, tĭng jiăng, ê pâl rơn ŭch ngăn. Hên ti nau ê ueh. Lah geh ur, mât ueh ur, ma oh. Hên ti lĕ mhôm tâm di. Mât ueh sai, oh, mhôm tâm di. Mât ueh kon, mian, oh, mhôm tâm di. Hên ti nau ê sŏng. Khân păng lah. Hên ti hên lĕ gĭt dŏng. Lah a jăng. Lah jăng yŭk, ma jăng peh jay. Throw away the trash. Lah kon: Okay, I know. Lah dơm i I know. Kêng a dŭt noi, hŏ en yŭk prăk prăk. Jêng nau ri jêng hên ra, nơm bu nau ri jêng mâu hôm geh nau ƀơ̆, nau ƀơ̆ ri jêng. Trong 20: Ƀiălah mâu di pô nây ôh phung khân may. Trong 20 yơh. Trong 17, 18, 19, Kôranh nơm nti Pôl mpơl nau rêh jêng phung rêh padih. Trong 20, Kôranh nơm nti Pôl nkah ma bôl phung chroh he kơna: Ƀiălah mâu di pô nây ôh phung khân may nti geh ma gĭt năl Brah Krist. He saơ ta? He jêng phung chroh ma Kôranh Brah, he mâu jêng phung i jao ri jêng he tâm blă blơ. Lah khân may jêng phung nti geh ma gĭt năl Brah Krist. He nar aơ gĭt năl răng he. He gĭt năl, Yuăn là biết mặt, biết tên, nhưng không bao giờ biết gì, biết lòng. He gĭt năl moh, săk. He gĭt muh măt. He mâu gĭt ôh nuih n'hâm. Knŏng Kôranh Brah dơm gĭt năl. Mông ăn ra Kôranh nơm nti Pôl nchih nti tâm trong 20, ƀiălah mâu jêng pô nây ôh phung khân may. He mâu jêng phung kơt neh ntu. Ƀiălah he jêng nar aơ ăn khân may nti gĭt năl Brah Krist. Nây yơh jêng he saơ trong 21, tơlah khân may tăng jêh nau păng ngơi, jêh ri khân may nti jêh tâm păng. Tĭng nâm nau ngăn tâm Yêsu Krist. Trong 21, tơlah khân may tăng jêh nau nti, ăn khân may mâm ƀư nau păng ngơi, jêh nau ngăn tâm Kôranh Yêsu Krist. Trong 21, ăn khân may chalơi hŏm nau gŭ ngao krao sai ơm. Tơlah tăng jêh, nti jêh, jêh ri he saơ lah saơ jêh nau play. Trong 22, Kôranh Brah lah. Kôranh nơm nti Pôl lah: Ăn khân may chalơi hŏm nau gŭ ngao krao sai ơm. Nau gŭ ngao krao sai ơm ta aơ he lah jêh dơm. Ăp ntil ngăn nau mâu geh nau ueh. Nau ơm ta aơ geh khuê đŏng lah. Khuê ndăm, gâp khuê ngêt gâp may. Lah gâp geh ur, gâp lah phung ăn may. Mâm ƀư, khân may tin đŏng nau păng ngơi đŏng lah. Tơlah bu jêh mi, tơlah gâp khuê ngêt, gâp bu lui may. Gâp geh ur, geh kon kăt mian, nây gâp lah mơ đŏng may. Ê geh may bu kach păng ngơi, bre mâu. I nau ri jêng păng jêng bu tât geh ur ta. Gâp jêh nuyh gŭ nhô ri kon, ăt mâu geh kon, hă, gâp ăt mâu. Ta geh kon yang đŏng mâu sa. Kon mian nê, rŏ, ueh, ơ kon mah. Đŏng lah. Tât geh kon đŏng mâu jêng. Mâu sa đŏng, i sa lơi, kăt ơm nơm. Nê jêng he saơ, nau ri jêng he. Nar aơ trong 2022, ăn khân may chalơi hŏm nau gŭ ngao krao sai ơm. Bunuyh ơm jêng tih, mhĭk jêh yor nau kơnh ndơm, bar jê̆t ma bar. Ăn khân may chalơi hŏm nau gŭ ngao krao sai ơm, ya. Bunuyh ơm mâm ƀư? Jêng kloh ueh mâu lah tih mhĭk. Yor nau ndơm kơnh. Kơnh ăp ntil ngăn tâm bri mi a, lah he mâu lăng rlăp. Bunong lah nê ruh mir sar bar ngăn. Mâu lah ruh mir sar bar. Ri dơm nau ngơi nglŏk ri ruh mir sar bar. Lah he geh nau yor ma nau kơnh ndơm. Geh prăk mâu kon prăk ôh. Geh rêl mâu kon đŏng, mâu hôm kon đŏng prăk mah. Geh mah mâu hôm kon đŏng prăk mah. Mâm ƀư, sĭt kan. Nau prăm ta. Liep. Păng tŏk geh bri, che kăr ngao. Gâp tât gâp ban, Yuăn ri, ban bê kan ri. Ủa, gâp lah. Tại sao qua đây? Giờ này đúng ra phải về rồi, tắm rửa rồi chứ còn sao mà còn ghé ở đây? Tôi gặp ông, tôi ớn lắm, gâp lah rồi. Tôi biết rồi. Ông chơi game phải không? Đừng có nói cho người ta nha. Tôi đâu có xía vào công việc của ông. Business của ông là ông làm, còn tôi không có xía vô. Tôi đặt bằng cái ngăn đâu. Nê jêng nơm bu nau ri ơm he nau ŭch, nau mĭn, nê jêng bu lah păng ruh mir sar bar. Mâm bu nau lah tay ngol. Chor blier, ir ngot, hor lah, ir plach ur nơm, ir plach kon nơm, ir plach mih, ir plach mbơ̆, lah chor blier, ir ngot. Mâu hôm geh drăp, mâu hôm geh ndơ. Yor gŭ tâm bri bu a lĕ, mâm ƀư. Lah he mâu ntrŏng nanê̆, mâu mĭn nanê̆. Lah ôh he mĭn lah. Gâp a lăm. Gâp a drŭp. Gâp a mom. Năm ta băt a. Tĭng mĭn ma prăp prăk ma tơnăk sa. Ti lah tâm mông i lăm a. Mâu i druh ha, tŭ lah o kon hih. Mât săk. Nti nau gĭt nau blao. Tât khân ih pe puăn jât năm đao, lĕ pơch jêh. Mâu ri dâk nau. Kơt ma hên rŏk kăl e nây bơh jêh li. Gâp lah. Bơh jêh li môi. Jă may hăn trường si si bi si đó may. Nti nglê may. Đŏng lah bơh jêh li, tât tay. Na, ôp ê mâu gĭt. Ôp ri mâu gĭt, bơh jêh li gĭt oi bơh mâu. Ri hăt gâp măng, bar măng. Kêng gâp mâu geh ni rde ri, jă lăt. Gâp lah kăl e đah păng, ôi tât lah, ôi kon tât tâm hông geh mâu bơh may. Bơh hên yơt jăk na, chon tay băt bơh gĭt mâu. Đŏng lah bơh jêh li gơh đŏng. Tât tay nti ri du păh hơi. Jă lăt hơi. Mâu i he soi ha, năn. Ơt ma nau ri si gâp nơm, gâp lăm jung a đei, du gâp bu a đei. Năn năn. Ê jơn, ê gơh ngăn. Tâm play ŭnh nê, play khuăr. Bi năp, bi năp. Tâm play têu, bi năp, bi năp. Tâm play rvê, bi năp, bi năp. Ma bơh. I lah tâm nau mĭn ta nŭng ri. Geh ma geh oh rŏ, geh oh geh kon na, di lah. Lah kon he lĕ kuŏng nau ta lĕ du răch ach nau ta. I play he lĕ geh nôk pa, lah he ndrăp i năk i ndăm ri. Năk i yot sar lung. Lah he mâu ndrăp năk i sar lung, kăp geh kon ma ding tâm ri. Nau ta kon he hăn tông play bu. Ri jêh, gâp lah a ƀon ri. Gâp lah a mon bu phan nê nê, lŭn nê tâm ndơ a bŭn. Ôi ta lah kon he geh, nau ta hôm tông breo nê. Ngăn pa mâu, tip găr tŭk play rvê rŏ trong nê, du jut tâm. Tip găr sô riêng rŏ trong nê, jut tâm. Tip găr play pơ bu jăk rŏ trong jut tâm. Ta kon he kuŏng, gĭt sa nê. Play he hôm geh. Ri hăn ndăm. Lah mâu ndrăp lor năk i hăn ndăm, i năk i ndăm ta. Pơh ma ndăm njroi lăm ta. Mâu jêng mâu ndăm. Pơh ma i ngêt lăm. I kăl e ta jêng lŏng bu jêng kiao ma jêng ma kiao. Klô tor cheng bu lĕ cheng ka hŏ ma ri. Jêng lah kăl e đê. Tor cheng gơm ê, gĭt lah bu ngêt. Chai Samuel lah. Klô tor cheng bu hăn chak ri. Ri mân tah rnga ri. Ngai ja bu geh hai. Mơi ja, geh ôh. Lor lah. Jêh đê thai đê may. Kêng gĭt rai leo. Ngăn nông, ngăn nông kăl e jêng ta ri dơm i ndăm he. Geh mĭt bơh he jêng geh gŭt. Dăn ta ndu kơl ngih Brah he. Trong 2022 nau. Ŏk oh nâu he năp ueh ngăn. Gâp sa ngih Brah he. Lah nsum. Tâm rdâl đŏng ta ntŭk bu ê.